Ecche subo Modhu Purnima. Ei Modhu Purnima bo ekko Bhogoban Buddho iye history-t ekko birat important din. Ei Modhu Purnima bottun ami onek hissu sigi pari. Especially ecche mor Changma unor sidu, ecche ei Modhu Purnimattun hi sigi pari ekkan message. Especially Bangladeshot, amar dejot Bangladeshot agonde Changma unor sidu mor ekkan message. Ei Modhu Purnima bottun ami hi sigi pari. Ei Modhu Purnima bo olode ami hobor pide specially bana ibe emon ekko purnima jot bandor boi modhu dan gocche, moranar poredi sorgot jeyegoi. Ei se ittur ekka sigon sagon guri hobor pide. Ettoi phol dan gore, tare denedi bandor bo huji oye, modhu dan gocche, se poredi moranar pore sorgot jormeyegoi. Itturu ami hobor pedei ba bej bakkoi iyani gurinei. Hintu ajol olode Modhu Purnima utpotti hingiri olo, huttun sristi oye, hon karone Modhu Purnima sristi oye, ei sombonde ami onekkei hobor no pei. Jemon, Modhu Purnima bo sristi oyede olode ekkan jagulugottun, tar goragan judi thoge patte sele. Ei Modhu Purnima somoy olode Bhogoban Buddho 10 borsa baj, Buddhotto lab goranar poredi je Buddho 45 borsa hadeye, se moddhettun 10 nombor borsa bacche olode Kosambisidu Paraliya nange ekkan iye sidu hadeyegoi Buddhoi. Jaro sidu hadeyegoi gai gai gurinei. Hitte? Se Kosambisidu birat birat dibe bhante, jarattun ajar ajar follower elak. Dibe bhante sigon ekkan, binoyor ekkan jagu bul bujo buji onar karone ei se hodaganore barade, barade, barade emon hocche bajeyon jaguluk ode ode ta siccho, ta siccho, tar pati, tar pati. Enne gotte gotte emon bak oi jeyondoi, hocche baje baje bodnam gora gori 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 jaguluk gori gori thande. Bhogoban Buddho tara hocchegan somadha guri dibette bohut chesta gocche, di tinbar chesta gocche, hintu bifol oi jeyegoi. Emon hocche bajede bajede sot hoyekko odongorolo ojabin bikku elakke Buddhore debago gali don, "Ei Buddho, tui no lagibo, ami iben ami somadhan guri paribong, tui hi oye amare somadhan guri diye." Ei sinnana hudukko aro sallo bhante elakke, sigunore Buddho, sigune Buddhore nanagan guri hoda. Buddhoi jodio e dhoronor hoda loi ta chitto bicholito noi, tobuyo Buddhoi bhabette e dhoronor monot ohonkar bojong chitto iyet joto oi dhormo hoda hoide na keno, oi hodorabo jenna hi pundiri bodh guri dele ajar din dige jor dile ekkudo paniyo baj no tai, thik se dhoronor useless oi jabo. Borong te hi Buddho hi gocche, mui borong ei bhante hocche baje baje thande bhante unottun durot guri jeinei je tarare ekkan lesson dibette, jaro bidire ei mui borsa baj hadem bo. Ei se Paraliyo bono sidu Buddho borsa baj hadalloi. Ei sidu borsa baj hadanei Buddhor tar ekkan mohima, tar ekkan gun, sil, somadhi, moitri gun denei de. Se Paraliyo bonot je ekko birat edel ase, ettoi Buddhore seba otto benne belli je hono ekkan hamot jedokkani pare. Seni siyen gotte gotte dene ekdin bandor boi thegede muiyo ekko eman, ettoyo eman. Ei je ekko mohapuruj, tar dibbo, tar je ekkan jyoti, heyettun Buddhor je gombhirota, sil, somadhi, tar ekkan gun, tar lokkonan dene bando hicche monano gai gai huji oye degette. Etto jodi parede muiyo parim. Te ek somoy etto hono ekkan bebosta gurinei guri modu aninei ani muba, mudu thaide mubat ani ani Buddhore dan gocche. Ei ittur bej gurinei ami hobor pide sang. Hintu ajole olode bana mudu dan gorana no, ui je jaguluk bajeyon de, se karone Buddho idu ecche de, Paraliyo bono sidu. Indi jeredi Kosambisidu bhantegune sil nei, somadhi nei, hono ekkan progga nei, hono ekkan dhormo achoron nei. Bana jaguluk, bana ei sei gora guri, bana potta potti gurinei bodnam gora guri hocche baje baje tan. Inire denei de dayogor sroddha homi jeyegoi. Dayogor jokke sroddha homi jeyegoi, ami do se manuchchore dan dokkine guri, je manuchchottun sil age, somadhi progga age, ami gom pei, sroddha guri. Sroddha jogon homi jeyegoi, dan dokkine gorana bon gocchon dayoge. Te hi oye? Igunor hana dana yo oneke ubotte padon bhante gune, oneke mane hana dana do jhamela oi jeyegoi. Jeredi dekkon de uma. Eni guri thele do no obo, ene ama bhikkhu jibono hade no paribong, dayoge dan no oile ekko bhikkhu ene bajibong. Te dekkon de, o, amar moddhe hamakkai hiju bhul age. Jar karone ami jotoi lamba lamba lecture mari dong sat, hoda dong sat na keno, dayoge tobuyo amare sroddha no goron, hamakkai hono ekkan bhul age. Ei se bhulun bujo bujiyo nei, jogon tarayo poran baji no parodon. O Buddho idu jeinei je khoma magibong goi di. Ei Buddho idu jeinei khoma makkon di je ei bhulun je ar no obo ar, ami khoma sei je bhulun ami ekko gome guri hadebong. Se ei je Modhu Purnima dinor poredi ek major pore olode borsa baj bange ama. Ei se borsa bajjo ei Modhu Purnima pore ek maj poredi Buddhore phang gurinei tara aro adamot nondi bile, "Bhante ai," bile, "Buddho Mahaprabhu, ei porat bola mongolotte dhormo sigegi, tui aro lokaloyot ai." Ei anye gurinei sittun dhuri te Buddho tara dhormo desona di unitedly tara ek joge, ek hodai gurinei hadeyon. Ei bottun ami hobor pede hocche, maramari, jaguluk, je jade jado bidire thebo, jade jade hocche, jaguluk, maramari, sojja sojji. Se jat hono din ekko bala oi no pare, se jat hono ekkan mane bobissot dol, hono ekkan babi no pare. Goro goro jaguluk hocche herengal jodi tele. Se atte ei message-chan bek Changmaun sidu do oyo oi morecche. Bises gurinei amar dejot, Bangladeshot agonde Changma bhei bonun ba bhei ma bonun, sudu especially ei je Modhu Purnimattun ei Buddhor iyegunottun hi lesson pei ami, hi sigi pari? Mane hocche herengal gorot jaguluk, goba gobi, torture gora guri, maramari, lora lori jodi gori gori jodi tele hono ekko jador, hono ekko munussor bala nei. Se hotte ibottun ami sigi pari de, ittun sigini ami ama jattot unitedly, egottore tenei te jattor bobissote ekkan ham guribong, ujei jebong, ei dhoronor ekkan lesson ami pei. Se hotte ecche dejo sidu amar Changmagun ei je nore bore prai bildugibar okto oi jalloi di, mane ei dhoronor guri jodi tele jatto dongso oi jebo. Ekko jat dongso ode, dongso obar agedi tar hodokkani lokkon dega de. Purut gurinei suddenly bile puk guri dongso oi gelo goi, iben hono din noi. Je hono ekko jat jokke decline oi, dongso obar pode, bilupti, bildugibar, bide udibar podot jokkene thai, tar hodokkani lokkon dega de. Jemon, se moddhe begottun jhamela olode, ek nombor olode, begottun iye bo olode hi, main dorbore para jinissan olode jade jade hocche herengal, sojja sojji, maramari guri jodi tele se jat dongso oi jai. Iben Bhogoban Buddho ye hoye. Ar je jatto hoj pabi, hoda hoda dora docche, sroddha gora guri, buro buri respect gora guri, gome dale honestly ham guribak, ei jattore hono jone nahi dongso guri no paron. Ja hok, Buddhor hoda sendot 2500 bojor, 2600 bojor oi jebo. Iyo jingani dokke ringi jao tumi. Ei je Israel ani ikkunu, sigon guri Israel-e goda Musulman-un loi fight gorede pittimit, bekkune mada longi thei pande. Je Israel sigon ekkan dej, ikkunu go present ekkan example. Ei unity gom ham gorile se jat honodin ekko iye manjore, iye amare dongso guri no paribe, honodin dongso guri no paribe. Jemon ama Changma jatto ecche bildugibar pode, jaguluk obar pode, bap-bei ma-bon lok. Ei moddhe onek kisu karon oi pare hitte ama jatto dongso oi jabo. Ei anye guri tele biluptir pode, jaguluk obar pode, jaguluk oye ar bongso, mane jaguluk ei je, mane binas je ekkan honde, mane decline je oi jabo, oi tar majara lugi jabo goi, udur bobissode ei dhoronor ekkan sinno. Hoito onekkar research-ot, onekkar nana babonar thinking-ot onek kisu karon oi pare. Hintu se moddhettun mui ecche babi selung gele diyen pokta pokta dangor dangor mui karon dhori peyonge olode onek kisu aro onyo karon oi pare. Jatto dongso obar je seran lokkon dega de, ikko dega jai jol jolle guri, ei dhoronor jodi continue guri tele ei jat ikko dongso oi jabo goi. Seran dangor dangor lokkon dega jai de olode, jemon ek nombor hi, Bangalle dagi amare sob somoi mojur manye dagi do jaguluk gorodon, gorodon, gari dige ejedon, rede beli, dine beli, gari dige soronjam boi, iye loi, poja bire loi edodon, pukpak, je jot mone oi, je jot dol dege, te sot ghor tulodon di, jaga hilodon. Te tara ekka babot dinei jaga de dokke nei, giri uttiye dijiye sompotti dokke nei, harore dor nei, hari lodon di, conspiracy gorodon, ei se je Je jagat Chittagong Hill Tracts-ot 97 hoite 97%, 98% nak sebedak manuj, Adivasi elak. Se jagat ikko nak sebedakkun ikko minority, Bangalun olakke mojur manye dokke majority oi jeyondoi. Nanagan conspiracy, nitto ghor jale dedon, maramari, lora lori. Dogon ole hi guribak, huttun ekko Bangal mora, gui mora, se Bangalle dagi mojur manye dagi dhori anibekkoi, thoi dibekkoi Changma jagat. Te allegation lagebak, "O, Changmai Bangal majjon." Othojo hudu mojje se hoba ekko Bangal mora, sibere dori aninei toi dibekki Changma jagat. Iben ekkan issue tulibe, conspiracy, mariber ekkan hundi edonor trapping trick guribatte. E anye nanagan hoyto gora ari je jaga hari lodon, ei se sob somoy jaguluk soler. Jatto jamelar hode. Hintu tar poreyo ekko di nombor point olette ei Bangaile dagittun ei jagulukkunire hingiri somada guribo, ibenore hingiri prevention gora jai, ibenottun hingiri rokke gora para jai. Ei buddhi guribonge lakkanot, sei ham guribonge lakkanot, suge santiye teba Bangaile dagire loi hingiri iye guribong, tarare prevention hingiri guribong, se buddhi guribonge lakkanot. Ama Changmaune hi gottonde? Ami ami maramari, ami ami loralori, ami ami dohon ole video udi udi maramari, luo hahi guri. Othoso Bangaile dagi amare sob somoi hadon, Borma dalot sidor guri hei dedon. Igunottun hingiri bajibong ei side no gurinei, borongso ami beye beye, babe pude, mai jiye, a puttoi jettai, ei jade jade ami loralori guri. Di nombor. Iben hintu jare hoye danger. Je jador divide oi jabogoi, se jad divide hocche baja baji ole lukton. Divide and rule policy. Pittimit je hono ekko jadore, dejore dongso guribatte ole ei policy bo juge juge raja amol hoite manye use guri ecchon. Je ekko jat jigune ek hodai dora docche, meye doi guri than, igunore hingiri divide guri para jai, bak bak guri para jai. Hocche hingiri bajei de jai igunore. Ei policy bo te rule goro. Jokkene nahi ekota guri thande manuchun bak bak guri jebak, tara tara hocche bajebak. Tarattun bol no tebo ar strength no tebo. Igunore rule gotte judo. Ei divide and rule policy. Changmai bak bak odon, ei se odon, lora lori nijedi. Di nombor. Tin nombor olode ecche Christian onagoi. Aro sittun bej olode Musulman odon de Changmauni. Ama idu do odon, odon ikko India idu yo hudukko Christian ei se. Dejo sidu yo Christian odon do, sidu hudukko odon do. Aro Musulman odon do di, do Bhogoban. Nak sebeda manuj nyabala ekkena Musulman ole saje. Tinen jeran bajunduro dari loi Musulman ondoi di aro ekkena ekka sajeni tobiyo gotton de ecche ecche guri. Senotte babbe mamlok ei tin nombor iben olode karonan dhormo bodolana jatto hi edon nango bodolondoi. Changma bolte do neiyo sidu. Mizoramot do age bu hi Hugi nang bo hi hi Thaldan hola Larding hola hi hi sidiyo bolodon. Ei iye do sidiyo, dejo sidiyo bodolodon. Ekkore hi hi Mohammodullah, hi hi Dullah Ahmed, hi hi degonge. Nakse bedakkun Changmagun ba onyo onyo gun jigun nahi Musulman odon do. Tinen jeran bajunduro dari loi se yo Musulman tokke madan de. Ah, Buddho hitte odon do. Ka iye de. Ei je pittimit Buddho dhormoan ole eto scientific, eto gom dhormo onar poreyo Musulmano dhormo ba hi onyo onyo iye iye lona goi olode hub ekkan jamela iben olode. Te senottei amar inittun rod guribette ole ham gora puribo. Te Musulman ye dagi ba Christian gome gurinei hodo sele Christian ba hi Musulman. Ini do hudu hono logic nei, scientific nei, creator boi baneye, Allah baneye, Jisu baneye, se hotte tui. Te olode savior. Te songsaran bekkan gore, jedokkani songsarot or, tar darai or, teyo pittimen baneye, manuchchuno baneye. Honokkan logic nei, honokkan buddhiyo use no goron mane. Te jodi se Allah boi ba Jisu boi gottoi te jodi etto hojpana jodi thaidi oi tattun, etto jodi shokti thaidi oi, pittimir etto Musulmane, etto Christiane jaguluk ba iye jamela odon de, Syria sidu, Iraq sidu nitto bom maramari gotton de, ajeni itte control no gore. Etto jodi shoktisali ole, ar te jodi etto jodi iye ole, creator ole, thik age baneye baneye manuchchun, creator mane baneye de amare nahi. Amare bala baneye baneye. Se manuchchunore hitte baneye? Je manuchchune amare sob somoi maron, blood suji hadon. Te sale Musulman ye dagi Christian un dagi hitte hijekkari ere hanon aro. Bom pudile jagulugot bole. Je Allah bore no daginei, Ijjor bore no daginei. Se munichchorottun hitte help magon. Amare sahajjo goro, dan goro, gi tenga do, poye do. Are, bekkani do Allah baneye, bekkani do gottoi baneye, Ijjor boi baneye, tottun do uji ona dorkar te gore rini. Jedokkani bile pittimit oi ta darai oi, tar mane te gore, tobe itte hanodon mane. Mane honokkan logic o use no gocche, buddhi o use no gocche, hitte jonmo hoite tara seni seni, suni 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 ejjon, oi monor moddhe, poranor moddhe eto gereng banye, iben je jukti songgoto age ne nei, logic age ne nei, ei dhoronor ekkan bhabona yo no jage tarattun. Thik siyani, jara dangor onar porediyo sigunore aro ekdagi dhormor sodagar je agon, businessman dhormo nange, brainwash guri de de, mane gujjer moddhe je ekkan potentiality roi jeyegoi, senore goda aji pele hei dedonne. E siyani, jar phole BA, MA pass onar phole sigunor e dhoronor bhabibar moto ekkan shokti na jede jodi, kecche jodi Allah ba Issore jodi baneye de, oi, more ola baneye ai. Se ISIS-un nitto maramari, bomb pudei dedonde, sigun aro ecche baneye. Ar te jodi powerful, bekkani teg guri pare, savior, te save guri pare, rokke guri pare, jodi oi, nitto bomb horodon, indi undi jutto ar bhumikompo or, aini te rokke na hoido se Jisu. Tar jodi hojpana age, shoktiyo age. Tar mane hi? Ei dhoronor mane blind faith, Buddho dhormo scientific pele ne peleyo, ei dhoronor mane miji, ei dhoronor hono ekkan sar jukti nei, songoto nei, ei dhoronor dhormo accept gotton doi. Ei tin nombor. Ser nombor olode ikkunu amar ma bonuni Bangal lonagoi. Bhante manuj, mor jodiyo hone hare lollo, honna hu hi gorello, ini hoi dine honna thik noi. Hintu tobuyo ecche iben ekkan birat serious matter oyego. E Musulmanye dagre, Bangalle dagre, Changmaune, mileune eto ecche gom pa, londo. Age do bala, hoito ekka icchot adamo moddhe Bangal lole oi ei se ekkan monor moddhe dor tai. Jador bojong nang obo, goror bojong nang obo, mor bojong nang obo, Musulmanye lamba dari ore lole goi ei se. Age ei dhoronor ekkan dor te do. Ikkunu se dorano humi jallo. Ikko do se lamba lamba dari gun do selfie mari mari pottono post gorodon. Live photo post gorodon, hi hi photo tara photo post gorodon, proud feeling gorodon, ikkunu se doran pocchono humi jalloi. Hone hare lolloi ini mor hona thik noi, tobuyo hitte olode. Tobuyo hona ecche hitte compel mane ecche ekko serious issue oi dareye. Je Bangaluni je Mojurmanye dai mo bappo mari dedon, mo bebo mari dedon, mo gidi gutti bongso binas gori dedon, mo atte mari don, mo jetta mari don, mo jador bei, mor ekko roktor sombondo manuj mari dedon. Tobuyo je Bangalire hitte lodon don. Ei ini olode ekkan jador moddhe mane ekkan mane lokkon jat ekko bilupti obar moto. Hintu lodon doi, lodon doi onekke Changma ama morottuni social media ba ei onyo onyo offline, online milegunore sangadik bisri bisri gurinei offline, online gurinei tara comment goron, gali don, gel don, bisri bisri hoda use goron. Tobe mui seni iye babonge olode bana bana milegunore se iyegunore duj dinei ole iye hi obo? Bana bana ei se milegun jatto hadon, ei se tumiyo nosto gorila. Sotto hoda iben olode, etokkon porjonto Changma jador ekkan sinno ridi sudom, jen ekkan tigi age, sen olode ama se pojpeyi ma bonunor darai tigi agede. Nijor jador ekkan dej, songskriti, ei sei, ini ole milegunor darai bek bakko tarayo tige rageyon. Tobuyo ecche ek dalle gurinei ekko Bangal lole goi ei sei milegunore tuccho tacchillo gurinei morottune gel don. Hi age tui gel don? Ikkunu se Bangal loye mile hono ekko mile jodi toi do ene ei jodi pejak pojak guri ene ei jodi hoi di oi. Mor Bangal lona ar Changma lonar moddhe partokko hi age? Changma lone loi, mon ekkore, ekko jodi mor aro ekko Changma jodi mari di pare de oi, sale mor Changma ar Bangal lonar moddhe partokko hi age? Mui je Changma bobore nek bilinei hoj penei pellong bo, mui pedoli ikkunu, mor je ekko posa ba he ha gega ikkunu agon, se jagat mon ekkore ekko Changmai aro mari delli. Hei delli, gor puri pele der, ei sei guri der. Tar mane Bangal lonar Changma lonar moddhe mor partokko hi age? Ekko Changma mile jodi pejak pojak guri ene jodi se Changma morottunore jodi gel don de, bojong comment goron de, morottunore jodi question gore de, gecche gom manuj ole uttor dibar moto hono jobab no debo. Oi do bicchi. Te ekko jat babine ei silone honna hoi pare. Ecche je Hagarajuri tu Rangamatte jade jade hon bajo ugure hon Changmai aro mari di jai dunye mon ekko. Rangamattettun Hagarajuri jade hudu iye logorine soba gorode, meeting gorode hokke ene pung pung bodung mari dondi. Tar mane se milebo jat babine babi je Changma bollo na, tar paida hi olo? Pedoli bejeri hoito bo ekko dibe oyon, he he age ega haja sobara, hurum sobara. Se ogur sagoro jalar moddhe tanekko icche mori jeyegoi. Tar mane ei je Changma jatto, mui icche hobar sangotte olode ei Modhu Purnimabottun bap bhei ma bon lok ami onek kichu sigi pari. Ejo na ami egottore ham guri, hittey maramari guri ami, hittey jaguluk guri, hittey luraluri guri, hahi guri, rokto pelapeli guri, jade jade. Ejo na ami egottore, ami hittey bekkun egottor oi no pari, ejo na ami egottor oi. Se beyun, se bappun, se amar jador ekko rokto pudu, sigunore ami hittey maramari guri. Mui i bhante manuj iben no hongotte je bek Changmaun egottor onei oi ejo, Bangaile dagile juddo guri, maramari guri, bhante manuj morini honayo din noi, mui siyen no hongor. Siyen mo iye oi no pare, siyen ekkan desona, mor ekkan advice no pare. At least mor iben hona odhikar noi, dayitto agede. At least iben do mui hoi parong, bap-bei ma-bon lok, onyo ekkan hoda badi nei. Tumi tumi je maramari goror, tumi tumi je hai goror, beye beye ami ami je maramari gori, ejo na ini bad di, ei jagulukkuni. Ejo na inittun ami bad dinei di, hoj pabi gurinei, gome gurinei he. Ecche prai ekkan gelle barot hobor pelungi, 500, 700, prai hajaro hajar ecche purodon doi. Ei jabot jidukko nahi Changma mola, nije Changmai Changmai maramari, hoi sot nahi pujjeyon ikkunu. Tar mane hare marir ami sigun? Ami je manuchchore mari, sibe do hono ekko manjor pu, hono ekko manjor nei, hono ekko manjor beput ba hono jonor bap, jibere ami mari, hitte marir ami sibere? Ama pogun, ama bappun, ama beputtun, ama pogun, jani ori ami ekkan hoj pei, tarare do tarar sudocche uno hoj pa. Te ami hitte maramari gori, gecche gori hodo sele. Mui degong, dejo sidu, Changma Changma jokke maramari guribek, hiye boj guribek. Sonduj ebile Gonduj macchon, Gonduj ebile Panduj macchon, Panduj ebile Sonduj macchon. Ei se hiye songskar, osongskar hi hi boj goron mui noyo bujong seni, mui ar noyo no gorong. Songskar tongskar amar seni loi goi. Ami olode India manuchchune jen babi, Sonduje Gonduj marer, Gonduje ei marer, sei marer, ami seni hobor no pei. Amar ekko Changma beye aro ekko Changma beyore marilo. Amar ekko rokto pudoi jador ekko poi aro ekko jador pore marilo, iben ami hobor pei de. Sonduj Gonduj inilo amar hedeng nei. Changma mojjon, beye beye maramari odon. Ini sunile ole amar monor moddhe dukko lagede, bap-bei ma-bon lok. Senottei ejo na ami hittey gori. Ama pogunore jeani ekkan bobissot, ami buro ole ama pogune amare palebak, obedient obak, ei sei obak, hi hoto hissu meye doye asa borosa loi ama posabagun pale. Thik sedokken je manuchchunore ami marir, sigunoro do bap-ma agon, jigune hoto hojpana, monor asa borosa, sopno ninei ni tara posabagunore paleyon, beguttunore paleyon. Sigunoro do mok agon, pu agon, ji agon, hittey maramari gori ami? Ejo na ami, ei je sale ei Modhu Purnimabottun ami, amar je nije nije maramari golle nije nijeyo hoti oi pai de, honodin gom oi no pare, ei lesson-an lonei loi, ui bhante une janye nahi tara bulon buji pacchon, Buddhore aro pang gori non di. Ei ibenottun ami lesson loi, ejo na ami se maramari, ongora pide pide, moyeno rujibo de, moyeno oboribo de, moreyo haj gora poribo de. Ei ohongkaran, ei jiddigan, ei ongora pidena, ibenore ei je se monor sittore ejo na bad dinei di ami. Hojpana, teyo mo bei, mo huttu, mo beput, mo bap, mo jador ekko roktor pudu, teyo ekko roktor sombondo manuj. Iben babinei babi, ejo na ami hojpabi gori te, bap-bei ma-bon. Hittey maramari gori? Senottei ei Modhu Purnimabot mui babonge, bana bana ban gocche, modhu dan gocche, oi iben olode ittu simito no dedo. Borongso tar reason-an hi? Iben ami hobor pedong. Iben hobor penei pei ami senottun ekkan sikke lodong. Ejo bap-bei ma-bon lok, egottore ham gori. Ejo song jodi ami poriborton oi de oi, ejo song jodi ami bodola jei de oi, ikkunuyo jodi ami se maramari, loralori, hojje bajabaji gottonat tagol bore dedi, suri bore dedi, bonduk bore dedi, ini jodi ikkunu ecchettun dori jodi bad di de oi, ama jatto ejo song onek dol bobissot, ejo song dol bright future ami debong, ami ejo bai paribong, ejo somoy age amar poriborton obar. Ejo sittur pojjonto no dubi oi je ikkunu setta goliyo udi no paribong ar, se obostat ejo no je. Ikkunuyo jodi ami poriborton odi oi, ejo song amar jatto bobissot, amar posaba, amar nadin pudinotte ekkan dol bright future ami bai paribong, bap-bei ma-bon. Ejo ami bekkune maramari bondo gurinei ek jodai ek loge ham gori. Maramari gorir do gorir. Honna marer sigun, hare honna mare? Ekko ekko BFI, ekko ekko BCS, ekko ekko degree holder, brilliant brilliant manuj maramari gorodon de. Ecche sunibo de idukko hille suni. Ekko din ekko bright, sikkito manuj je. Mui iben hobar no sangotte je osikkito on mole sit no puri, sikkito on mojjon enete sit pure sen noi. Munijjoror poran, jar je poran, tar setto manuj doye. Hintu mui iben hobar sangotte olode, ekko MA pass manuj, ekko olode BCS manuj, ekko olode LLB manuj, tar moddhe ei khomotagan agede je jador moddhe administration guribar, office adalotot ham guribar moto bhorpur potentiality, capacity age. Ami maramari guri to guri, gun guri, jare oye sela sela, sin bola bola gun gocchono, maramari gore para otte amar ajol ajolun pela peli guritte. Jigun nahi birat birat ekko ekko jador gom ham guribar moto khomota ragan, bright tarar sikke tara loyon. Higune higune maramari guritte. Ei dhoronor gurinei jat honodin ekko suge thei no pare. Bhante oleyo amiyo suge thei no pari. Hitte? Bhante oi biline te agajottun sori pocche gi sanye do no. Tar moddheyo do bap ma agon, jat agon, gedi agon, bei bondhu agon. Te bhante oi biline hi oye, sil hullo muriye biline. Tar monor moddheyo honodin suk ar santi ei no pare, jokke nahi beye beye, jade jade loralori, maramari guriba. Soyong Bhogoban Buddho pojjonto daitto mone gocchede je, jokkene nahi Birurok rajai Sakko bongsounore dongso guribatte jar, Buddho iriddi bole mujung akso hijeni je ekko mora londorong, pada pudo nei, satdi ucche rodot se mora gacchor tole Buddho dhyan gurinei boi thagedi. Birurok raja dine bijor gotte, "Probhu, eto gobin dol pada bola jongol, mane jar gaj baj agon, sei sabar tole boi no tinei te, boi no tinei ei mora gajor tole dang dange jing jinge rodot hitte boi agon?" Buddho hi uttor dette Birurok rajare? Hei Birurok Maharaj, jei manyor getir saba nei, beyor saba nei, dejor saba nei, itto hudumor saba nei, se munichor sale ei dang dange rodot, londronge gajor tole rodot boi tanayo bala, sei gajo jubot tole boi no tinei. Se gajo jubot thanda sere boi no tinei, borong londorong mora gaj pada budo nei, saba subo nei, satdi ucche jing jinge rodot boi tanayo tatte uttom. Jodi jador saba, sitor saba, dejor saya jodi tar jodi no teleo, Buddho Birurok rajare uttor.